Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sinikekelengen nami marang i dike pe merbekkas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Sinderrang madeng kupesakat kami sukuten keluahen en, mersodip mo kita asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami, i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Kebeaken Pertendin. Si bage nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas Jakobus 2 ayat 1 soh ayat 13. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat 1 si mendok: Kene ale dengan, ulang mo kene mengidah-idah rupa, mula tuhu-tuhu ngo kene percaya bai Jesus Kristus si mermulia i. Bapa inang dekket kita karinana. Menengen abe i bages surat Jakobus enda, ikaitken dekket kalak si lebih kiutamaken tampilen fisik daripada batiniah barang pe rohaniah. Sibagen i wajar. Kesan perjolo imo i tampilen luar nai. Kumerna i ngo si teridah. Si oda wajar, imo ate si kibedaken jelma, dekket pikiren si menghakimi. Maksudna, tampilen menarik si boi ipenuhi bai jelma si merkepeng, imo ianggap si merandal. Sedangken tampilen si oda menarik, bage tampilen jelma oda merkepeng, ianggap oda merandal. Artina, mendiskriminasi barang pe memarjinalkan sekalak jelma berdasarkan tampilen luar. Kata Jahoba mengajarken, nilai si oda wajar i, imo ikerejoken dunia. Jahoba kipilih jelma mpersuk, lako menjadi beak i bagesen kepercayaen. Sedangken jelma si beak kitindas dekket kiseret denganna jelma mi pengadilen. Kumerna idi mo menurut kata Jahoba, sikap kibedaken sekalak jelma berdasarkan tampilen fisik, termasuk mo i kiulaken dosa, dekket pelanggaren. Sikap memuliaken tampilan fisik berdasarkan kinibeak dekket kinimpersuk ma terjadi i perkumpulen dengan-dengan, keluarga, dekket i tengah-tengah kuria. Menengen sekalak jelma secara diskriminatif, boi ma masa i tengah-tengah perkumpulen si enggo kita idah akrab. Jelma nterrem si enggo saling menandai. Pendiloen i buku Jakobus idokken mo, dengan-denganku. Kata en menandaken bahwa kasus enda terjadi i bages perkumpulan relasional si enggo kita dok akrab, i tengah-tengah kuria. Kumerna idi, makin jolmit relasinta, kennah makin hati-hati, asa ulang dabuh mi bagesen sikap mendiskriminasi, barang pe memarjinalken sekalak jelma berdasarkan tampilan fisikna sambing. Mersodip mo kita. O ale Tuhan permende basa, pimpin mo kami nalako belajar menengen karina jelma, i bagesen ketulusen ate nami. Merkiteken Jesus mersodip kami pako. Amen. Bagi mo renungenta sidari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i kita karinana enggo mo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa i mo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.